Recette du baba figue, moi, j'enlève toute la peau violet dessus, là. Après, à l'intérieur, il y a les petites bananes tann, là. Ça, tout ça, il faut enlever parce que c'est ça que lé amèr. Jusqu'à temps que tu retrouves le petit chou. Quand tu retrouves le petit chou, il faut aller hacher fin dans un peu gros sel avec vinaigre d'alcool, pas vinaigre de vin, hein. À tremper, tu laisses tremper et là, je prépare les épices, un morceau de gingembre, de l'ail, piment, le sel, j'écrase. Après, je coupe selon la quantité, hein. Je coupe à peu près trois, quatre têtes d'oignon, trois petites tomates bien mûres. Et là, après, ben, quand je prépare tout ça, je peux faire ça avec du boucané ou bien ti lardon. Et donc après, eh ben, je rince dessous l'eau et je fais bouillir le baba figue. Donc je fais bouillir à peu près une demi-heure. Après, je passe, je rince et là, je fais revenir les petits lardons avec les oignons en même temps. Après, bien revenir. Après, je mets l'ail que j'ai écrasé, le gingembre, le piment. Après, mes tomates, un peu de safran. Et je mets le baba figue dedans et je laisse mijoter dans un petit peu d'eau. Pas beaucoup, parce qu'il a déjà cuit, bouilli assez. Assez, oui, oui, oui. Voilà. Mais et après, je laisse bien réduire. Il faut pas qu'il y a de la sauce, ça, hein. Il faut pas. Mais pour deux à trois personnes, il faut au moins quatre, cinq baba figue. Alors, pour deux à trois personnes, je dirais, il faut au moins cinq. Cinq, ouais. Parce que la dernière fois, j'avais fait, on avait du monde ici, on était une dizaine. J'ai pris quand même une douzaine baba figue, hein. Parce que c'est tout petit, hein, il y a pas grand. Ah ouais. Ça, c'est comme les artichauts, là, quand on a fini de nettoyer, on a plus de saleté que... Voilà. Et il est amer, c'est parce qu'il y a les petites bananes tann à l'intérieur. Ah ouais. Il faut tirer toutes les... De toute façon, les bananes, lé amèr kan lé vèr, hein, la peau. Le lait, il est amer. Tant pis, à coup la peau, dès qu'on trouve le petit chou, là, il est bon. Ah, d'accord. Mais les petits, hein, franchement, quand on regarde... Ah oui, il y a pas grand-chose. Ouais, c'est quoi, un petit truc de comme ça, quoi. Ah non, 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 il y a pas grand-chose. Comme je te dis, pour six personnes, il faut au moins une dizaine, hein.